Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләгәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Бар сарин 18-лә Хальмг Таңһчин әмтн Зулын байр темдглхмн. Зул байр орҗах шин җил тосдг болн цуг хальмг улсин нас авдг өдр гиҗ тоолгдна. Седвәрч баг таңһчас шишлң цергә операцд орлцҗах дәәчнриг дөңнх шиидвр авв. Крым Республикин Армянск балһснд хальмг ишкә гер тәвгдхмн. Хальмг хотн бар сарин 16-ас авн 19 күртл көдлхмн. Зул байрин өмн цутхлң хурлын гелңгүд эврә дурар йовсн болн церглҗ йовх дәәчнрин төлә шишлң мөргүл давулхмн. Бар сарин 18-лә байр темдглхмн. Ар Кавказин федеральн округар үүлддг мөшклһнә комитетин мөшклһнә заллт Москван, Дагестана, Хальмг Таңһчин, Ставропольск болн Краснодарск крайд ик меклһ кесн учрар давулгдсн шинҗлтин көдлмшиг төгсәв. Хойр бүрдәгсн багас тогтсн әмтн йос эвдсн талдан орлцачнрта хамдан 2012-гч җилин мөчн сарас авн 2014-гч җилин мөчн сарин күртл агропромышленн лизингов компаньсла финансин нәәмәдлһнә бооца тогтасн болҗ, селәнә эдл-ахуна оборудовань, техник, тохма мал авсн болҗ, 134 сай арслң мөңгн үлү болн өлг-эдин хулха кесн болҗ һарв. Мөшклһнә комитет энүг илдкҗәх тоот хураҗ, гемшәгдҗәх шиидвриг Москван Хамовническ района зарһур илгәв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 20 күн гемнв, нәәмн күн эдгв. Өдгә цагт йисн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Региона фермермүд тохма малын төл хулдҗ авхд шаңһас шин дөң авч чадҗана. Эн җил Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств тохма мал өсклһнд өгчәх дөңгиг хойр холванд гишң икдүлҗ, 200 сай үлү арслң мөңг күргв. Тохма малын төл хулдҗ авх марһанд диилсн тавн предприятьмүд дөң авх болв. Ода энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. 800 һар давсн җилин хурһдыг теегт ах хөөч Мажид Ахмедов хәрүлҗ йовна. Ик дамшлта хөөч кесг җилмүдин эргцд хөөнә сүрг хәләҗ, му биш төл авна. Төл авхд көдлмшт кеҗәх белдвриг эдл-ахуна һардвр бас бүрткв. Өвс, үүрмг хот белдв, цуг хашас цеврлв. Хөөчнриг хотар, тер тоод боднцг болн һуйрар теткв. Малын эмч хөөдин тохма болһниг хәләв гиҗ ах зоотехник Савр Босхомджиев келв. Хурһдыг таңһчин хаҗуд бәәх эдл-ахусас хулдҗ аввидн. Эн җил ут тоодан 3000 тохма хурһд хулдҗ авч, эдл-ахусар хувавидн гиҗ темдглв. Мал өсклһнә керг Хальмгт зун җилмүдин эргцд хүврәд уга. Ода цифровой технологин цагт АПК-н делгрлтин әңгд шин эв-арһс бәәнә. Мал өсклһнә кергиг шин девсңд һарһлһн орн-нутгин һол күцл гиҗ селәнә эдл-ахуна министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев келв. Таңһчин правительствин болн Әрәсән селәнә эдл-ахуна министерствин нилчәр ирх җил шаңгин дөңг икдүлхмн гиҗ селәнә эдл-ахуна министерств темдглв. Энүгәр хөөдин болн бод малын то икдүлхмн. Урдк цагла әдл Хальмг Таңһч малын тооһар Әрәсән нүүрт һарх зөвтә гиҗ тоолгдҗана. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Объясняем.рф» сайтд көдлҗәх һазрт цергт йовшго арһ бәәв чигн, көдләч эврә дурар цергт йовсн болхла, көдлмшәсн һарһҗ чадх зөв бәәнә гисн сурврт хәрү өгв. Кемр көдләчиг цергә дуудврар дуудсн эс гиҗ көдләч эврә дурар Әрәсән Федерацин цергт тәвсн даалһвр күцәхәр йовҗахла, көдләчнр көдлмшин бооца церглҗ йовх цагин кемд зогсагдхмн гисн цәәлһвр өггдҗәнә. Цергт цергин дуудврар йовсн иргнмүд көдлсн цаг тоолсн кемд льгот авч чадҗана гиҗ «Объясняем.рф.» правительствин сайтд цәәлһҗәнә. Церглҗ дәәнә үүлдврт, тер дунд шишлң операцд орлцсн болхла, нег өдр һурвн өдрт тоолгдхмн гиҗ зәңгд келгдҗәнә. Талдан цагт нег өдр нег өдрт тоолгдхмн. 2023-гч җилин туула сарас авн дөңцл мөңгн шин нег янзар өггдхмн. Энүнд зурһан ода бәәх дөңцл мөңгн орна. Кемр эртәс тоод орхла, саата күүкд улст өгдг, күүкд 1,5 җил күртл эс көдлҗәх иргнмүдт, түрүн, һурвдгч болн нань чигн үрдүдт, 3-ас авн 7 күртл болн 8-ас авн 17 нас күртл бичкдүдт йилһгдг мөңгн. Авх мөңгнә кемҗән өрк-бүлин оруһас тогтҗ, региона бичкдүдин теҗәлин мөңгнә 50, 75 эс гиҗ 100 процент болхмн. Хальмгт улсин цергә тугмудыг 14-дгч Далай лам әрүслв. Өөрд хальмгудын тугмуд хәләҗәһәд байрлҗ, шинәс босхсн тугмуд хальмг келн улсиг негдүлҗ харсх гиҗ келсн тускар РИА Калмыкияд давсн брифингд цутхлң хурлын администратор Йонтн Гелин келв. Эслбин сай кан туг хашгта болн тамһта хамдан өөрднрт һурвдгч Далай лам бәрүлҗ өгсмн. Дәәч теңгрин туг болв, эн бурхнд нерәдгдсн мөргүлиг өөрдин Галдан Бошрху хаана үрврәр тавдгч Далай лам үүдәсмн. Дондг Дашин туг болхла, зурһадгч Далай ламин цагла хальмг нутгин темдг болҗ йовсмн. Ода хальмг тугмуд хурлд бәәнә, энүнд таңһчин күн болһн ирҗ мөргҗ чадҗана. Мана Хальмг Таңһчин гешүд Богд Далай ламд одад, түрүләд Балв орнд одад, тенд мана Хальмг Таңһчин нерн деерәс, цуг мана орс, Әрәсән орн-нутгин бурхна шаҗна сүзгтә улсин нерн деерәс Лумбини гидг нертә цецрлгт орс орн-нутгин нерн деерәс суврһ босхх шиидвр авч, тенд цуг цаас бүтәһәд авсн бәәнә. Хөөннь Энткгт орад, Богд Далай ламин сууҗах орд-харшт орҗ, мана кезәңк хальмг тугмудыг, туг биш, тер тугмудыг мани гиҗ келнә. Тегәд тер маниг авч ирәд, Богд Далай ламд үзүләд, түүнә номд күртәһәд, хәрү авч ирсн болдг. Эн ода мана Хальмг Таңһчин ик чинртә өв биш, цуг Әрәсән ик чинртә өв, цуг мана алтн делкә деер бәәҗәх өөрдин ик чинртә тиим өв-зөөр болҗ бәәнә. Дәкәд болхла, хальмг делегац Геннадий Корнеевин өөрднрин болн хальмгудын тугмудтан нерәдгдсн дегтр белглв. Далай лам болхла, әрүслҗ, хальмгин әмтнд әрүн шүтә белглв. Эн шүтән цутхлң хурлд хадһлхмн. Сүзгч улс ирҗ, әдс авч чадҗана. Энүнә хөөн хальмгин делегац Кунделинг Ринпочела харһв. Хәәртә багш олн әрүн тоотас тогтсн Окн Теңгрин шүтә белглв. Иим шүтән шар шаҗнд шүтдг улс дунд ховр шүтән болҗана. Ода хальмгин сүзгч әмтн Окн Теңгрин шүтәнә әдс авч чадҗана гиҗ Йонтн Гелин келв. Мана Богд Далай ламин тускар келхлә, онц хальмгудын төлә биш, цуг ода әмтә-киитә тоот юмсин төлә зовҗ бәәҗәх бурхна хүвлһн болҗана. Тер төләд болхла, ода онц келхд, мана хальмгудын гешүдтә Энткгин орд-харштан харһад авч, күүндәд авч, онц мана хальмгудт негдәд, нииләд, нег-негндән дөң-түшг болад йовх кергтә гиҗ эврәннь санаһан медүлсн болҗана. Тегәд ода цуг хальмгуд эн сергәсн туг манин дор, дарцгин дор, бас ода тер белглсн шүтәсин дор негдәд, нииләд, нег улсарн, нег санаһарн йовх болтха гих тиим герәстә болсн болҗана. Тер төләд мадн болхла, тер Богд Далай лам гидг багшан күндлҗәх улс болад, түүнә сүв-селвгәр йовх йоста болҗанавидн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.